Khân păng nau ƀư nây, bâr mbung khân păng tâm mpơl âk nau hăr nau rŏng. Ƀiălah nuih n'hâm khân păng knŏng joi nau khlay ma khân păng nơm. Nau khân păng jêr ê lah nar aơ văch iăt, ƀiălah khân păng mâu tông. Jêh ri nar aơ âk phung chroh, nau Kôranh Brah lah, âk phung chroh nar aơ, ta rƀŭn đŏng, mbơh sơm đŏng, âk ngăn ngih Brah nây. Ƀiălah phung chroh ta ntŭk nây, ƀiălah nar aơ jêng phung chroh tâm ntŭk nây mâu tông khlay nau Brah nây ta yơh. Ngêt hôm e kơt ơm, sa hôm e kơt ơm, tâm lah hôm e kơt ơm, tâm djrel hôm e kơt ơm, ta rƀŭn đŏng, mbơh sơm đŏng, tâm mưch hôm e kơt ơm, tâm mot hôm e kơt ơm, tâm kôh, tâm lah hôm e kơt ơm, tâm ntlơi ur, ntlơi sai hôm e kơt ơm, hôm e kơt ơm ngăn. Nê nau Kôranh Brah, mpôl khân păng văch, ma lĕ phung, ma lĕ mpôl, tât ma may, ƀon lan gâp gŭ ta năp may jêh ri iăt nau may lah, iăt đŏng. Ƀiălah khân păng mâu ŭch tông nau nây. Văch đŏng, rƀŭn đŏng, mbơh sơm đŏng, ƀiălah khân păng mâu tông. Khân ay say nar aơ ăn oh nô. Kôranh Brah say rlau ma nê. Khân ay say bơh dih, Kôranh Brah say tâm trôm nê. Ăt nơm he văch ta năp Kôranh Brah ôi aơ. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm ueh. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm jâk. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm hôm e king. Kôranh Brah say đŏng hôm e nuih n'hâm Brah Sua. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm hôm e jâk. Kơt tơlah gâp đah khân ay, gâp đah khân ay, mâu lah khân ay đah gâp. Khân ay say gâp ƀiălah. Gâp mbơh, gâp ngơi, gâp ôp khân ay, chào hỏi, ôi măng, dah lah, ueh lah khân ay bơh Êva, ueh lah khân ay bơh Vincent. Ƀiălah nuih n'hâm gâp Kôranh Brah gĭt. Lah gâp ôp ma nau rah rach, Kôranh Brah gĭt. Lah gâp, nuih n'hâm gâp hôm e geh nau king, Kôranh Brah gĭt. Kơt tơlah oh nô khân ay mâu say, kơt tơlah oh nô khân ay mâu gĭt. Ta năp Brah Ndu, Kôranh Brah gĭt. He lơ na, ơ oh nô, lah he ƀư knŏng ta năp bunuyh yơh. Ƀiălah nuih n'hâm he, ta năp bunuyh, bu lah hăn rƀŭn, hăn rƀŭn, mbơh sơm, mbơh sơm. Lĕ nau hăn rƀŭn ƀư yơh, ƀiălah nuih n'hâm he hôm e âk ngăn nau bơh. Nây bu lah hôm e kơt ơm. Dăn Brah Ndu kơl he, phung chroh. He hăn gâp pe. Phung chroh rêh tĭng nâm nau Brah Ndu ngơi, mbu phung chroh he jêng ôi aơ ta năp Kôranh Brah? Chúng ta là tín hữu gì sáng hôm nay? Tơlah lĕ he jêng du huê phung chroh, rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi tĭng mlŏm mô. Trong 23. Ƀiălah geh bunuyh sŏk, i knŏng iăt jêh ri mâu ƀư tĭng nâm nau ngơi ôh. Jêng tâm ban ma du huê bunuyh uănh măt păng tâm ma tâm chok. Nau Kôranh Brah lah kơt nây. Mbu phung chroh he jêng. Nau rêh jêng nau nây Brah lah săk ta bunuyh knŏng iăt jêh ri mâu ƀư tĭng nâm nau ngơi ôh. I nơm nây du huê bunuyh uănh muh măt păng. Ăp ôi nơm păng ôi, ê lor ma hăn rƀŭn rhum nê. Geh đŏng du huê kĕt sŏk, mâu geh dâk ta măt nal. Bu nơm mâu geh kĕt sŏk, dâk ta măt nal, chrai, uănh i gung, păng i en, mâu lah hêng tê si, dŭm tê si, tar. Kơt nây hêng, hêng a vĕ ta đŏng, mâu lah hêng ta năp măt nal. Hêng săp măt nal, kĭn chi, kĭn păng, kĭn riêng a nây đŏng. Yơh ma geh chah a mhĭng tâm a tâm a. Geh ma mhĭng a vay hep, păng mâu lah i mhĭng ngăn bĭk, ngă bĭk ngă noi tơ. Tăk ao bĭk jêng chăk thu jêng. Lah he lah nây, ma jêng lah nchra păng ueh, gọn gàng sạch sẽ. Lah he mâu geh dâk ta măt nal, he nchra jreng, mâu lah nchra mut he, mâu gĭt ôh he ueh yơh. Mâu lah ôh muh măt he, gĭt ta kar sa ôi chăng lai. Ueh đŏng. Nau rêh jêng he nơm he vay rnê i bơh dih. Ê lor hăn kan nê kĕt sŏk kĕt si, mhĭng kĕt si kĕt gle, mâu lah ngih ranh lanh, mâu ueh. He rnê ngăn nau rêh nglay săk. Ƀiălah tâm huêng he ăn oh nô, đê̆ dơm bunuyh rnê. Đê̆ dơm bunuyh uănh. Đê̆ dơm bunuyh mât i tâm nau chroh tâm huêng. Tơlah he nau rêh jêng he vay uănh, nau rêh jêng he kơt he uănh, i nchra, ôi măng i lor măng, hăn rƀŭn mâu lah i lor lah kan, he kĭt sŏk kĭt si, dŭt tâm ƀăt nar, mâm lĕ vah bư, bơh bư, i yot he mâu he măt, i sô kan mâu, yot kar biăp kar pêng. He uănh hep ri ma he dôk ti. Lah he yot mrĭk brŏk, he mâu he măt, yot tâm ƀăt nar, tât ka nau ti ka pôh măt. Ueh nŭng. Ê rŏ trao, kôi pring, kôi săng, ê rŏ kôi phe, bê nê hŏ, kôi pôh măt, bê nê. Bu nhŏk. Nau rêh he mâm bu. Dăn bu kơl he, sâm nti he, ăn he, bu may, ăn may. Nau rêh jêng, tâm huêng, ăp lơ. Nau Kôranh Brah lah, ăn Kôranh Brah he sâm nti gâp đe kôch he. Ăn he uănh he nơm, nâm bu du huê bunuyh ri uănh măt păng tâm măt achok. Uănh, jêh ri mâm he saơ trong 24. Trong 24 mâm nơm he saơ trong, kơ dơh he răk jêh. Saơ jêh ri hăn, chuêl ro mâm muh măt păng jêng. Ƀiălah mbu nơm uănh nanê̆ ngăn nau vay, jêng nau vay ăp mpăn jêh ri srôih uănh, mĭn rvê sŏk dơn. Mâu knŏng tăng jêh ri chuêl rhêng ôh. Ƀiălah lĕ nuih n'hâm nhŏ prăp nau vay păng. Jêh ri nơm nây mra geh nau ueh maak tâm nau păng tông bơh. Tơlah he blau uănh, blau rnhăi, kơt nau vay tâm bu mâu knŏng hăn, saơ jêh ri hăn ro. Ƀiălah chuêl mâm i nau muh măt păng jêng. Ƀiălah trong 25, ƀiălah mbu nơm uănh nanê̆ ngăn nau vay jêng nau ăp mpăn jêh ri srôih uănh, mĭn rvê sŏk dơn. Nơm nây mâm bơh. Păng geh nuih n'hâm răp jăp nơm. Dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma mpôl phung chroh he, kâp kơl he, dăn nti he, jêh ri gŭ ndrel he tâm ăp mông nar. Lor he rlu he răk trong Galati mpôl 6 trong 7. Ngoai be. Lơi ta ndơm he nơm ôh, Brah Ndu mâu dơn nau bu mưch ôh. Yorlah mbu nơm srih ntil geh nây, mra rek ntil geh nây ma păng nơm. Nây yơh jêng. Tơlah ôi ăn ar ăn, lơi ta ndơm he nơm ta năp Brah Ndu Yêsu Krist Kon Brah he măt. Lah ta ndơm he nơm, jêng phung chroh. Kan phung chroh he jêng nơm bu mâu kri ôh, he jêng phung chroh tông bơh. He jêng phung chroh nhŏ prăp nau vay Brah Ndu ngơi. Nau Kôranh Brah lah ta: Brah Ndu mâu dơn nau bu mưch, yorlah mbu nơm srih ntil geh nây, mra rek ntil geh nây ma păng nơm. Lah he srih nau rêh jêng he tâm nau mbah yơk ma Kôranh Brah, du nar kăndơ̆ khân ay may jêng yơh mra rek ntil geh nây, ta năp Brah Ndu Yêsu Krist Kon Brah he măt. Gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung chroh he, ăn he jêng phung chroh rêh tĭng nâm nau Brah Ndu ngơi nti. Amen. He mprơ ndrel mrô 111 tâm nau mprơ. Dăn mpôl mprơ kơ păng mprơ ndrel 111. Ê, mhe nau mâu dơi ƀư ôh. Yor khân ay may jêng gâp dơi ƀư, tâm amoh Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh, dơi kơl, dơi nti, tâm amoh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Dăn Kôranh Brah sâm nti he, ăn he blau iăt nau ngơi ueh, đah nau ngơi ăn nti tâm ăp nơm he, gay ma he nhŭp prăp, rêh kơt ăp mông nar. He tu ai mbơh sơm dăn Kôranh Brah kơl.